Allora, Manetta, o a me zitella, dicu cusì bè stamane, comu cosa c'hè, sè tù mi vedi? Mi sò quasi, mi sò fattu un cosu à l'ochju, l'ochju, è iè, cusì bè, mi sò fatta annuchjà, eru troppu bè, allora aghju dettu cusì, è dunque Patrick Bruni, a sà, quellu chì face i ritratti di Tarucconi, cusì bravu, è dunque à vedemi cusì, perchè era un pezzu chì mi vidia più. Aghju dettu, ma chì mi voli rende un serviziu, me zitellu? Iè, hà dettu, sicuru, hà dettu, mi poi purtà à vede, c'hè un zitellu, Lisandru, sà chì ghjoca cù noi, di Tarucconi, chì face u rugby. Aghju dettu, vulia chì andessi à vedelu, sò andatu à vedelu, m'hà purtatu. In Vignetta, me zitella, iè, ùn ci sò i cavalli, eh. Po quì m'hà purtatu, sè tù vidi a ghjente chì c'era, u mondu, a folla, è po avia cumpratu i scarpi, a sà, a settimana scorsa, quì a sera, iè, mi mucavanu i pedi, è po a sà, t'aghju a labbina, è a cipolla, quì a sà, ùn ti dicu micca, mì, iè, ghjustu quì, eh. È po, allora m'aghju dettu, i scarpi mi mucanu, eh, mi sò cacciatu. È dopu, quandu mi sò cacciatu, un tipu mughjava: «Melè, Melè!» Aghju dettu puru à mè: «Comu Melè? Induve a metti?» Face u tipu, cumincia à cuntinuà à mughjà: «O Sandra, o Sandra!» È aghju dettu: «Eh, t'affoca micca, aghju à purtà, nò?» È veramente bè, sò andatu, l'aghju purtatu à u centru, sà, dì. Iè, ùn ghjocanu, comu? Iè, ùn ghjocanu i ghjocatori, sà, di u rugby. È u tipu m'hà cacciatu fora, quellu bruttu, hà dettu: «Ma cosa mettiti i scarpi nantu à a pelusa?» Aghju dettu: «Vai in pace tù, và.» M'hà lampatu, aghju dettu, u tipu da lettu chì m'hà dettu di mette annantu, o Melè o Sandra, hà dettu. Allora aghju dettu: «Patrick, cosa si passa quì?» È accantu à mè c'era una donna, sà, ùn v'aghju ripetu, ùn ti dicu micca, un pulpacitta. È u tipu accantu a fighjulava, sà, incantata cusì, aghju dettu, ah, uè, sempre d'andà à dà l'aiutu à a ghjente, m'hà custatu, sà, à santu colpu. U tipu a fighjulava, po dopu facia l'altru accantu: «Touche, touche!» Mughjava, aghju dettu: «Sè tù a tocchi, a tocca a donna, po t'aghju à fà tastà u bastone in capu, touche!» È po facia l'altru: «Attaque, attaque!» Oh Maronna, i pedi di caccignà, o Manetta, l'hà tuccatu i pedi, l'altru in centru, chì dì, quandu l'hà tuccatu i pedi, pà, l'hà fattu fà u bastone in capu. Allora, da rete m'hè saltatu addossu, ci hè statu l'abbaruffu in u stadiu, ùn ti dicu micca. Ah, Patrick, t'hà u bracciu appena truncatu, iè. Iè, iè, avete a sà chì appena, ma u pedi sò ghjeia, a sà, mi sò lampatu, mi paria rinviviscemi, m'hà custatu, aghju l'ochju feritu, iè, in ochju. Iè, comu Melè o Sandra, touche, era po ballò. È nò, micca po ballò, Manetta, dicia touche, attaque è pallone. Comu era una regula di rugby. Ah, è sà, santu chì ne sò, in tutti i casi, quill'altru scemu l'hà tuccatu u pedi è l'aghju difesa eiu. È andemu à vede, ma me zitella, eh, iè, lascia. È bè, m'hè custatu, ùn ghjocu più à sti sport. Sò troppi cosi chì à mè ùn sò micca pà mè.